Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Петербургин нарт-делкән экономикин форумин хойрдгч өдр Хальмгин делегацд бас туста болн ончта болв. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин темдглсәр, ик чинртә бооцас тогтагдв. Тер дунд Москван правительствла хулд-гүүлһнә, номин-техническ болн сойлын халхар хамцу үүлдвр тогтхмн. Дәкәд болхла, таңһч эдл-ахун күцәмҗин һәәхүллә хамдан көдлхмн. Шанхайн хамцу үүлдврин организац мана региона түңшг болв. Энүнд иргчдән делгрх көлгнә болмҗин үлгүрлхд, ар-өмн үзг, дорд-деед үзг хаалһс орв. Бүклднь авад хәләхлә, мана экспозиц форумин һол оньгт тусв. Хальмгла таньлдлһн цааранднь давҗана. Мана таңһч секәтә, цааранднь чигн керг күцәлһнә халхар хәрлцә делгрүлҗ, батрулхдан белн бәәнәвидн, — гиҗ Хасиков темдглв. Хальмг Таңһч болн Запорожск область мана негдсн иргчин төлә регионмуд дунд хулд-гүүлһнә, экономикин, номин-техническ, сойлын болн нань чигн халхар залһмҗ батрулҗ, регионмуд дунд экономик делгрүлхмн. Дәкәд болхла, хойр регионмудт өөдән чинртә төсвс күцәҗ, хамдан көдлҗ, экономикин һаза хәрлцә икдүлҗ, субъектмуд хамдан төсвс күцәх. Петербургин нарт-делкән форумин йовудт Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн «Лебеди-Агро» компанин күцәгч директор Александр Шиянов хамдан көдлх бооца тогтав. Зураһар Хальмгт 2030-гч җил күртл тутрһ урһадг, тутрһиг 10000 гектар һазрт урһахмн. Эд-бод кедг комплексин күчн өдр сөөһин эргцд 170 тонн күрхмн. Инвестицин мөңгнь ут тоодан төсв күцәлһнә кемд 14 җува һар мөңгн болхмн. Эн төсвәр 120 һар көдлдг орм һархмн. Сарин җалв дундлад 30000 арслң мөңгн болхмн. Хальмгин үндсн телеүзүлвр «Олна фронтын» ик өргн акцин йовудт «Всё для победы» буйнч телемарафон давулв. Керг-үүлдвр шишлң цергә операцд орлцҗах цергчнриг дөңнхин төлә бүрдәгдв. 4 часин эргцд студьур мана цергчнриг дөңнҗ, ирх диилврт эврә тәвцән орулҗах улс ирв. Телеэфирин гиичнр күцәгч йосна органмудын элчнр, ветеранмуд, шишлң цергә операцин орлцачнр, олна үүлдәчнр, баһчудын негдлтин элчнр болн сойлын үүлдәчнр болв. Таңһчин күн болһн эврә тәвцән орулв. QR-код болн смартфона камер олзлҗ мөңг илгәв. Орсн мөңгәр кергтә тоотс, хот-хол хулдҗ авгдхмн. Правительствин ахлачин дарук, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева мана харсачнриг дөңнтн гисн дуудвр кев. Хальмгин сурһулин һол учреждень меҗә икдүлҗ, Палестина Аль-Истикляль ик сурһулин делегац тосв. Эн харһлтын йовудт цааранднь давулх хамцу үүлдврин тускар келгдв. Гиичнр түрүн болҗ 2017-гч җилд ирсмн. Түрүн төсв эн җилмүдин эргцд сәәнәр көдлҗәх орс кел дасдг цутхлң болв. Өдгә цагт Хальмг ик сурһульд араб орн-нутгудас орс кел 30 һар оютнр дасчана. Келн-улсин болн ик сурһульмудын халхар кеҗәх һол керг гиҗ нарт-делкән номин коллективс бүрдәлһнә төсвин көдлмш гиҗ ректор Бадма Салаев темдглв. Удл уга хойр ик сурһульмуд дунд бооцас тогтагдхмн гиҗ күләгдҗәнә. 6 җил хооран мадн иигәд эн университетт хамдан нег бооца темдгләвидн. Тегәд эн бооцана халхд кесн керг-үүлдврнь бас баһ биш гиҗ келх кергтә. Зуг тедн дунд мадн эн керг-үүлдврин дунд онц цутхлң секләвидн, орс келн цутхлң мана университетас. Тегәд кесн керг-үүлдвр, олимпиад болн, онц талдан керг-үүлдвр болн, байрин чигн байрт керг-үүлдврмүд давгдсн болҗана. Зуг эн кергиг мадн тодлад, эн кергиг ачлад, цааранднь дәкн ода нег 5 җилин туршарт онц бооца бас тегәд тогтахар саната бәәнәвидн. Тер эн бооцана халхд болхла, номин халхар керг-үүлдвр күцәх, сурһулин халхар керг-үүлдвр күцәх, тиим ода учрта йовдл үзгдҗәнә. Жемчуевин нертә таңһчин больницд эмчин көдләчнрин өдр темдглҗ, сән гисн эмчнр ачлгдв. Өөрдҗ йовх профессиональн байрла Хальмгин Толһач Бату Хасиковин нерн деерәс региона толһачин администрацин һардачин дарук Савр Тарбаев йөрәв. Олн җилдән сән кевәр көдлҗ, Хальмгин әмтнд эмчин дөң күргснд Әрәсән эрүл-менд харлһна министерствин көдллһнә һашг эмч Кермен Чанаева авв. Дәкәд 12 күн орн-нутгин эрүл-менд харлһна министрин ханлтын һашгудар ачлгдв. Ода сүл зәңг. Федеральн цутхлңгин экспертнр Яшкулин хаалһин заллт одв. Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерствин зәңглсәр, ирсн кемдән эрдмчнр предприятьд селвг өгч, көдлмшин багин көдләчнрт ясрулһна систем тосхх, өөдән чинртә дамшлт олзлх методологь дахулҗ дамшлтарн болн эврә медрләрн хувалцв. Хальмг Таңһч эн җил «Производительность труда» келн-улсин төсвд орлцҗах 11 регионмудын тоод орв. Эн зураһин йовудт эврә хайгар дөң селвг һол гиҗ тоолгдҗах экономикин, эд-бод кедг промышленностин, хулд-гүүлһнә, селәнә эдл-ахун болн тосхлтын отрасльмуд авч чадҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһцхай.